Cheuta l'è la viche de Prié Blanc, la pi vièlya que l'è inque i Dalièi, l'è tozò ihéye si no doan mèijon. E cheutte se rapèlon de l'aì vua, de préchì le iadzo no lo sen po, mé derio à peu près da 150 à 200 an, l'an tozò cheu vua là, inque doan baraca. La viche l'è telaman vièlya que la partia de deun l'è tota sechèye. E porte dessus le coté, porte dessus à coté. E pai è contian à vivre e allé avanti. L'è vignua à fé partia de la fameuille. Pe no, inque a Morzé e La Sala, lo Prié l'è lo reseun. Perqué n'en po d'autre. L'è lo seul cépage que s'è adatou inque da no, à causa de l'accueil, di clima, di frèt, de la températua, de la sèijon, de l'iveur. L'è lo veun que se bèijè à tabla e ancó feun que se fèijè la pequetta, que l'è si veun repassou que se bèijè can se fèijon le fen e lo veun se vardà maque pe le-z-occajón, can i ayè de zen à mèijon. Comme d'abitude, comme tcheu le-z-àn, vegnon de-z-amì, de paèn, e adón vegnon no baillé un cou de man pe le venenze, que se traillon eunhemblo, après se tchertche de rendre la pousa, bon, a un i an baillé un cou de man, e après l'autre can n'a fata va torna baillé lo cou de man à l'autre, se tchertche de, comme se dit, de s'arranjì an mia entre sé. Achitàn, que pai comme fèijon le vècho. Que s'achitàn mon papa e si di velé, can vegnon si se betàn lé. Le toupie doan mèijon son tozò existéye dapertot, in tota la valou e po maque, dapertot. An mia pe l'ombra, an mia pe la compagnie, an mia perqué se zouzà la zaleur de mèima de la mèijon. Après, l'è clèr que, ah oui, lo mondo de l'enologie que avanche s'è aperçu que lo Prié Blanc l'è un cépage exceptionnel pe la produchón de la méthode traditionnelle, pe le bollicine, pe no comprende. E voilà que l'è un cépage que baille de résultats extraordinaires. Penso que poca de cépages son liétou pai à leur territoire, tel que lo Prié Blanc. E après, perqué l'è, à la feun, i de là di fat de la trèille, di poca de trattemèn que no fèyen, di cépage e de tot, l'è ancora un de se produits que representon la seula baga que n'ayen à niveau d'alcool pe bé à no. N'importe où ailleurs l'ayon de veun rozo, l'ayon de veun blanc, inque n'ayen maque sen. E donc, forcément, i a una sorta d'affechón à la seula baga que t'ayè pe bé à no, c'est tout. U pe fé féiha, u pe sen que lo veun représente dedeun la via culturella de que no. Donc, i a un attachement, pe no vignerons di Prié Blanc, particulier, anque pe so, perqué n'ayen maque sen.